Aprézan, sa ou kay kouté la, a pa kon avan. Aprézan, nou kay palé dè Lagwadloup ki pri jiska lagòj, la, la. Pon ayen pa ka pasé an Gwadloup ankò kòm enfòmasyon séryé. Tousa zòt tann an radyo, tousa zòt tann an télévizyon, tousa zòt ka li si jounal, sé enki biten pou kouyonné moun. Sé enki biten ki pa ni fòs. Sé enki biten a double sens. Sé enki biten pou menné zòt toupatou. Paskè Lagwadloup aprézan, zafè nou mélé kon sann é farin. Zòt sav ka sa vlé di sann é farin? Ében, lè ou mélanjé sann an farin, zafè a'w mélé toubòlman, toubòlman. É la, nou, Gwadloupéyen, nou voué a disparèt. Je parle bien de Guadeloupéens, hein. Paskè Lagwadloup, aprézan, ou pé pa di kay Gwadloupéyen. Matiniken konnèt ki moun ki Matinik, wi. Paskè Matiniken pò jen lésé moun anvayi péyi a'y, é pou moun ka fè lwa an péyi a'y. Dominiken konnèt tout moun ki Dominiken. Dominiken pò jen lésé étranjé anvayi péyi a'y, é pou étranjé ka fè lwa an Dominik. Jamayik, Antig, Monsera, Sent-Lisi, Antig, tout sé péyi-la, Lakarayib, yo ka palé la, Kiba, Sendomeng, tout sé moun-lasa konnèt kay moun a péyi a yo. Paskè sé moun-la pò jen lésé étranjé anvayi péyi a yo, é pou étranjé ka fè lwa an péyi a yo. Pou étranjé ka fouré kaka an bouch a yo. É an Gwadloup, sé sèl péyi, dépi ou palé kon ou ka palé la, yo ké di'w, a, Ibo ka fè rasis. A, Ibo ka fè appel à la haine raciale. A, Ibo ka fè la xénophobie. A, Ibo pa enmé étranjé. Paskè pòt a sòti a yo, sé sa.